Füta kuyfi may, piam mieke kuyfike che, mieke chimchimko, ñullñull pingelu ka, llumuwkeskefuy llükakefiel mo nga mieke pu tse. Fey mo may kiñe aweñ kintumi kiñe kawel, chuchu ñi weskin fel engün pingekefuy. Fey tati chuchu füta ngen lafken tüfi, ingkañpekeetewchi lafken. Allkülu may kawel mieke chimchimko ñi füta llaskün engün, fey müley ñi yelelafiel tüfachi sungu ta ngenngelu lafken mo, pi. Femngechi nga kintukoni nga ti kisu ñi ayüfal müchulla engu tañi siwentupuetew. Künanke lafkenke pu mongen engu traftumeki mieke kawel. Nütramelrupufi engün nga monko pu kake mongen engün chimchimko ñi fükeel mo. Femngechi nga kiñeke küyen mo inapufi ñi rüpü engün pepuyafiel ti ngen lafken mo. Petu tañi weyelweyeltiyawün engün, kiñe püle trafturumefi engün kiñe chemche. Ti soy chemche mieke yene mo weyelyawfulu nomefulu is lafken. Feychi sungu afmatulpufi ta is kawel müchulla. Nütramelngelu nga ti pu chimchimko ñi chen fükeetew mo ka ñi chumngechi kintumekefuy ta is füta püllü mo, ngen lafken tati, ti kim chemche kimeltueyew. Taiñ ingkañpekeetew pepi kakünuwtuki, fillke astuki nga ti, fey müli mi kimafiel, weñi. Re ti ñowotukelu inaltu lafken nofel tati enten. Re femwenten rakisuamlaafimi. Opun ale mo pekefin, chumpall wenngeturki feychi küyen mo. Soy ngünesuamkülen ka afmatulen, inainatumekefi ñi kintun is kawel ka kisu ñi müchulla, fey kimeltumekefi engün ti we kimpaelchi kimün. Petulen ñi kimelyawün engün, fey kimpuy engün kake lafken pu mongen ñi sewma ñi kimkefel engün ñi chumngechi ti ngen lafken ñi pepi kakünuwtuken kisu ñi as, tañi kake kulliñ müngealu, kake pu mongen trukungealu. Pepulu engün is ngen lafken ñuke ale ñi alen mo, alüpu mo askintupufi engün chumngechi ñi ñowotuken ti püllü tañi tuwalu is lafken mo, ka kisu ñi füla mo mie pu tse pepi küsawkonpuki pu lafken mo. Trüyuwkünuwi is ngen lafken kawel müchulla ñi akun mo engün, fey mo allkülu pu pichike chimchimko ñi fükefel, matu tripay nga ñi pepuyafiel ka ñi kimpuyafiel engün. Powlu is ngen lafken iñaw mieke chimchimko ñi ruka mo, fillke lafken pu mongen lloftulefuy kisu ñi powün, fey kawel müchulla ñi powülmekefel mo ti sungu fill püle lafken mo, fey mo ta monku pu wütran engün powrumi. Femngechi, ta füta ngen lafken piam, puñ mew may mieke pichike chimchimko mo, ayün mo ka newentu feypi: Ewla may ngen lafken pingekeaymün. Eymün nga ngenngeaymün mieke wingüf mo, fey trokiafimün nga. Femngechi nga kimniengaymün, femngechi kimnieaymünmo mieke tse. Iney rume ayüfule tamün nüyeetew, inayawülngeay fill püle lafken mo. Fey mo, fey ngülamtupufi mieke pichike awka kulliñ. Mañumafimün ta is kawel, kutakalnielu ñi müchulla. Fey tiyey may tüfachi sungu, weñiwenngekeaymün. Ey ta füta müchulla mo llituay tafa. Küme yawki engün, küme mongeleki engün, femngechi miyawki engün ñuke lafken mo, chaw lafken mo.